አርእስ ለአኽባር ታብዖ ጸናሕኩም። ህዜ ዲባ ተፋሲሉ። ዒድ አልአድሓ አልሙባረክ ዮም 15 ኦክቶበር ዲብ ክለ ዐድነ እብ ነያረት ተዐየደ። ዲብ መዲነት አስመረ እብ አላፍ ለተዐለቡ ሙእምኒን ዲብ ሐድረወ ዲብ ሜዳን ሄለል ሰብተምበር፣ ሙፍቲ ኤርትርያ ሼኽ አልአሚን ዑስማን አልአሚን እንደ ተአመመ እግሎም ሰላት ዒድ እትሰለው። ሐቆ እሊ፣ ሙፍቲ ኤርትርያ ዲብ አስመዐያ ልእከት፣ ዲብ ዐድ ወካሪጅ ለነብር ሸዐብ ኤርትርያ እብ ዓመት፣ ሙእምኒን ሄነ እብ ፍንቲት፣ አሰናይ ዲብ እለ አብጽሔነ ሐቆ ለቤላ፣ ክሎም ሙእምኒን ሕድ እግል ልስደው ወእብ ፍቲ ወውፋቅ እግል ልንበሮ ሕጉዛም ወየታይም እግል ልስደው ትፋነ። ሼኽ አልአሚን እንደ አትላ፣ ዲብ ድፋዕ ወዐማር ወጠን ፍሩራም ለህለው ሙዋጥኒን ዐውተ ወሰርገል እግል ልርከቦ እንደ ተምነ፣ እግል ኩሉ ሸዐብ ኤርትርያ ሰላም ወመትቀዳም ተምነ። እብ መናሰበት ዒድ አልአድሓ አልሙባረክ፣ እብ መዓወነት ውዛረት እዕላም ወመርከዝ ተእሂል ክድመት ወጠን ሳዋ፣ እብ ዕፍ ዓዳት ለተላ ዒድ ናይር ገብአ። ዲብ አግለ አንፋር 27 ደውረት ክድመት ወጠን፣ መድረሰት ዋርሳይ ከአሎ ለገብአ እሕትፋል፣ ቃይድ መርከዝ ተእሂል ክድመት ወጠን ኮሎኔል ደበሳይ ግደ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብር ሸዐብ ኤርትርያ እብ ዓመት፣ ሙእምኒን እስላም ህዬ እብ ፍንቲት ዒድ በኪት እንደ ቤላ፣ ናይ ዮም ዓመት ዒድ አልአድሓ ዲብ መዲና ሸባባት ላታ ሳዋ ምን ተዐየዳ ተርጀመት ፍንቲት ክምሰል እቡ ሐበረ። ኮሎኔል ደበሳይ እንደ አትላ፣ ዶር ሳዋ ዲብ ብናእ ወጠን ወአድመኖት ስያደት ምና ትሰጀለ እተ ዐውቴታት ዲብ አወላይት ደረጀት ክም ትትረተብ እንደ አሸረ፣ ሳዋ ዐቅል ወጠን እንደ በኔት፣ ዲብ ኩሉ መጃላት ብናእ ወዐማር ወጠን ለፈረረቶም ሸባባት፣ ታሪክ ክም ሸቀው ወሸቁ ክምሰል ህለው እንደ አሸረ፣ ሰዋልፍ ወጂብ እንደ መልካ ለኢለአትካርም ሐርብ ዐቅልየት ጋብህ ለሀለ ሸባብ ፍረ ሳዋ ቱ እት ልብል፣ ሸባብ ኤርትርያ ወሳዋ ምን ሕድ ለኢልትፈንተው ሰፍሓት ክምሰልቶም ወደሐ። ለበርናምጅ ምን አስመረ እባ ጌሰት ፍርቀት ዓዳት አሰር ወብዕዳም እባ ከደመው ዕፊ ዓዳት ጋምል ክምሰል ዐለማት አመረ። ዲብ ክዳማት ተእዲብ ወአትሐደሶት ሰምበል ለህለው ናይ ቃኑን ስጁናም፣ ዒድ አልአድሓ እብ ነያረት ዐየደው። ለናይ ቃኑን ስጁናም ዲብ ሐርት ለመርከዝ ዲብ በሀለ ጃምዕ ሰላም ሐቆ ለትጃምዐው፣ እብ እማም ማሕሙድ መሐመድ ናውድ ዲብ ልትመርሖ ሰላት ዒድ እትሰለው። እማም ማሕሙድ መሐመድ ናውድ ዲብ አስመዐያ ኹጥበት፣ እግል ኩሎም ሙእምኒን ዒድ በኪት ወስዒድ እንደ ተምነ፣ ታሪክ ወመዕነት ዒድ አልአድሓ እበ ከስስ ተውደ ሐቆ ለቀደመ፣ ለቡ ምስላ ለአለቡ ለልትሓወል እቱ፣ ውሕደት ለሳምዕ እቱ ክምሰል ቱመ ወድሐ። ናይ ቃኑን ስጁናም መሐመድ ዑስማን እድሪስ፣ አሰይድ ሐሰን ዐብደልቃድር ወዲያቆን ይብራህ እያሱ እግል ኤሪና ዲብ ሀበው አርአይ ሄኔ፣ ለልትዐየድ ዓያድ ደያናት ናይ ደሚር ወመዕነውየት ሒለት ክም ለህይቦም እንደ ሐበረው፣ ዲበ መርከዝ እበ ረኩቡ ለህለው ኩሉ ጅንስ ክዳማት እብ ቃኑን እንደ ትመለከው ሸዕቦም ወወጠኖም እግል ልክደሞ ክምሰልቶም ገለድ በይአው። መስኡል እዳረት ወማልየት መርከዝ ስጅን ወተእዲብ ሰምበል አሰይድ ተስፋ ህይወት ገብራይ እብ ጀህቱ፣ ለእሉ ወዱ ዓያድ ደያናት፣ ዐቂደት፣ ዓዳት ወሰዋልፍ መጅተማዖም እንደ ሐፍዘው፣ ምን ጀራይሞም ወዐገቦም እግል ልትሰይሖ ወመፍርየት እንደ ገብአው እግል ልፍገሮ፣ ገበይ ለትፈትሕ መናሰባት ክምሰልቱ እንደ አሸረው፣ ዲማ እብ ነያረት ክምሰል ለዐዩደ አፍሀማ። ለእብ መዓወነት መርከዝ ስጅን ወተእዲብ ሰምበል ወመክተብ አውቃፍ አስመረ እንደ ትነዘማ ለገብአ ዒድ እብ ለትፈናተ በራምጃት ዓዳት መጋምል ዐለ። ዲብ ሙዲርየት ገለብ እዳራት ደዋይሕ ምሕላብ ወገርበት ሕርያን መሓክም ደገጊት ክምሰል ገብአ፣ መስኡለት መሓክም ደገጊት አቅሊም ዐንሰበ አሰይደ ሐሊማ ሳልሕ ሸርሐት። ለሕርያን ዲበ እዳራት ደዋይሕ ሸቁ ለዐለ ወገሌ በቃዓት ለአለቦም ቁዳት እብ ሐዳይስ እግል ልትበደሎ ክምሰል ገብአመ ወደሐት። ሙዲር ሙዲርየት ገለብ አሰይድ አሕመድ ዑስማን ፍሩጅ ዲብ ዓደት ለሕርያን ዲበ አስመዐ ከሊመት፣ ስካን ምን አፍካር ድንጉር እንደ ሬመው፣ እብ መትሰባል ወቀልብ ናስሕ ሸዕቦም ለከድሞ እግል ልሕረ እንደ አትፋቀደ፣ ሐዳይስ ለትሐረው ቁዳት ህይ እብ መትሰባል ሸዕቦም እግል ልክደሞ ትፋነ። ምን ስካን አሰይድ እድሪስ ዐሊ ወአሰይድ መሐመድ ሼክ ዑስማን ዲብ ሀበው ረአይ፣ ፍገሪት ለሕርያን ጋንዓም እበ ክምሰልቶም እንደ ሸርሐው፣ ሕሩያም ለህለው ቁዳት ራፍዓማ ለህለው መስኡልየት ክብድት እንደ ፈህመው፣ እብ ቀልብ ናስሕ እግል ልክደሞ አትፋቀደው። ዲብ እዳረት ደዋይሕ ገርበት ለተሐሬት ዳይና አሰይዳ ጀምዓት ማርያም፣ እብ ኩለ ቅድረታ ወሒለታ ለሐረያ ሸዓብ እግል ትክደም ዱሊት ክምሰልታ እንደ አከደት፣ ሸዓብ ዲብ ሸቅሎም እግል ልትዓወን ምስሎም ማሰእየታ ሸርሐት። ዲብ ሙዴርየት ገለብ ዲብ ገርበት፣ ካሉቅ፣ ምሕላብ ወመራት አርበዕ መሓክም ደገጊት ሀለ። ነዳፈት መዲነት አስመራ እግል ትትሐፈዝ፣ ምስል አንፋር ውሕደት ነዳፈት ለትገብእ መዓውነት እግል ቲዚድ ስካን ለትፈናተያ ድዋራት መዲነት አስመራ አትፋቀደው። አሰይዳ ምድገት አብርሃም ወሻብ ኤርምያስ አርአያ ዲብ ሀበው ረአይ፣ መዲነትና እግል ትንደፍ ዲብ ሽቅል ትሩድ ለህለያ አንሳት እግለን ለቦም ተሐምድ ወሕሽመት እንደ ሸርሐው፣ ስካን ዲብ ጽልመት ዲብ ሸዋርዕ ወአካናት ዕንቦባታት ግማመት እግል ኢልልከፎ እሊ እግል ልግባእ ህዬ እዳረት አቅሊም ምግብ መክረይ ግማመት እብ ብዝሔ እግል ትወዘዕ አትፋቀደው። ሰበብ ነቃስ ነዳፈት መዲነቶም ጋብአም ለህለው ዲብ ሸዋርዕ ለሸቁ ምን ቃኑን በረ ላቶም ትጃር ገሌ እብ መስኡልየት ለኢልሽዕሮ ስካን ክምሰልቶም ለአሸረው አሰይድ መድሃኔ ሽትኡ ጸጋይ ዘርአይ እብ ጀህቶም፣ ነዳፈት መዲነት እግል ትትሐፈዝ፣ እግል መትባዳል ተጃረት ዲባ እግሉ ለዳለ አካናት እግል ልግባእ፣ ክምሰልሁመ ስካን ለዲብ ክል አካን ዱሉይ ለሀላ ምስትረሐት ወመክረይ ግማመት እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዕ እቡ አትፋቀደው። እብ ጀህትና መዲነትና እግል ትንደፍ ዲማ ዱሉያም ሕና ለቤለው ስካን ላኪን መዓውነቶም እግል ለአዚደ ወጅብ ለቤለያ አንፋር ውሕደት ነዳፈት አሰይዳ ግደይ አብርሃም ወአሰይዳ ርሻን ተስፋይ፣ ተስከረት አተቡሳት ለትቀረፈ ሎቶሪ ለነፍዐው እቡ ሶፍት ወግማመት ዲባ እግል ልዳለ አካናት እግል ልልኮፉ ትፋነው። መስኡለት መርከዝ ነዳፈት ምግብ መዲነት አሰይዳ ዘውዲ ሀብተ ሚካኤል ወሙራቅብ ውሕደት ሸትል አሰይድ ግደይ ዘወልደሄኒ፣ ለዲብ አድመኖት ግርመት መዲነት አስመረ ዲብ ሸቅል ትሩድ ፍሩራት ለህለየ አንፋር ውሕደት ነዳፈት፣ ሸዐብ ድዋሩ እት አንደፎት እግል ልትዓወን ምስለን ትፋነው። ምን ክድመት ባጥር ለሀላ ዲብ በዳ ሙዴርየት ገልዓሎ ለሀለ መርከዝ ዓፍየት እት ሻፍገት እግል ልስነ ስካን ትላከው። ቶም እግል ኤሪና ዲብ በሀበዋ ሐብሬ፣ ለመርከዝ ዓፍየት ዲብ ሐልፈት ሰነት እባ ዘልመት ዛህፈት ለበዝሐ ክፋሉ ምን ሸቅል በራ ክምሰል ገብአ እንደ አሸረው፣ ሐማይም ለሔሳ ክዳማት እግል ልርከቦ እግል ልስነ ወለ ነቅሰ ምኑ እግል ልትመም ዲቡ አትፋቀደው። አሰይዳ ዜነብ አሕመድ ወአሰይድ ያዕዲ እድሪስ ዲብ በሀበው ረአይ፣ ሕኩመት መናበረት መዋጥኒን እብ ዓመት ወዲብ ብሩር ረይም ለሀላ ሸዐብ ህዬ ፍንቲት እግል ትጥፋሕ፣ ዲብ ክዳማት እጅትማዕየት እብ ዓመት ወግዳሄ ዲብ ክዳማት ማይ፣ ዓፍየት ወተዕሊም ትወዲ ለህሌት ጅህድ እንደ ሐመደው፣ እበ በይአቱ ገለድ አስነዮት ለከርበ ክፋለ መርከዝ ዓፍየት ዲብ ሐጭረ ወክድ እግል ልስነ ተሐሰበው። መስኡል ለመርከዝ ዓፍየት አሰይድ ነርስ ሻብ እብራሂም ዐሊ ዲብ በሀበያ ሐብሬ፣ ለመርከዝ ዓፍየት እግል ዝያድ 11 አልፍ ስካን ደገጊት ኤሪምሊ፣ ሳሞቲ፣ ቦላሊ፣ ዒላ፣ በዳ፣ ዐድ ምሩግ ወእዳረት ደዋይሕ አልሐራግሊ ክድመት ክም ለሀይብ እንደ አሸረው፣ እብ ሰበብ ለሳደፈያ ክራብ ገሌ ክፋል ዲብ መድርሰት ክም ጋዕዛ፣ ምን ወአስክ ዲብ ልትሐረኮ ክድመት ለሀይቦ ክምሰል ህለው እንደ አሸራ፣ ብዝሐ መትነፍዐት ሰበት ሀለ ለሸቅል እግል ሐማይም ልግበእ ወሰብ መቅደረት ዓፍየት ክቡድ ጋብእ ክምሰል ሀለ ወእህትማም እግል ልትሀይቦ አትፋቀደው። መስኡል እዳረት ደዋይሕ በዳ አሰይድ ዑመር ዑስማን ሄኒ፣ ፈህም ሸዐብ ዲብ ክዳማት ዓፍየት ሰበት ትወቀለ፣ ብዝሐ መትነፍዐት ዲብ ለዐበ ክም መጽአ፣ ምናተ ለመርከዝ ዓፍየት ሐቆለ ሳድፈቱ ከረብ እብ ዋጅብ ክድመት ለህይብ ክምሰል ይሀላ እንደ አሸረ፣ ለትበይአ ገለድ እት አካኑ እግል ልጽናሕ ትላከ። ዲብ መዲነት ግንዳዕ እብ መዓወነት ስካን ወአንፋር ዴሽ ሸዕቢ፣ ዲብ ነዳፈት ድዋር፣ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወደፊን ጫጨውት ለትትፋረ ዲቡ ለመስል ወራታት ኬዋ ሰርገለው። ምን ስካን አሰይድ ገረህላሴ ገብረእግዚኣብሄር ወነፈር ዴሽ ሸዕብ መሐመድ ኖር እግል ኤሪና ዲብ በሀበው ረአይ፣ ለእብ መዓወነት ሸዕብ ወዴሽ ሸዕቢ ክል ሳምን ለትገብእ ኬዋ ዲብ አደቅቦት በራምጃት ዐማር ዶር ዐቢ ለቀድም ክምሰልቱ እንደ አሸረው፣ እግል ዝያድ ፍገሪት ዲብ ኩሉ ልሰርገል ወራታት መሻረከቶም ክምሰል አዓብማ ወደሐው። አሰይድ ዑስማን ስዒድ፣ አሰይዳ መዲና ጣሃ ኑር ወአሰይዳ መርየም መሐመድ ዐሊ እብ ጀህቶም፣ ክም አተላላይ ናይለ ክል ሳምን ለሰርጎላ ኬዋ ዲብ እሊ ወክድ እሊ እብ መጃምዕ እንደ ትነዘመው፣ ዲብ መዲት ከጥማይ መዲነት ግንዳዕ ሻርኮ ክምሰል ህለው እንደ አሸረው፣ እግል ሰርገለ በርናምጅ ክምሰል ከድሞመ አከደው። ዲብ መዲነት ግንዳዕ በዐል መቅደረት ቴክኒክ ሻብ ዳንኤል ክፍለማርያም፣ ለእብ ሸዐብ ወዴሽ ሸዕብ ገብእ ሽቅል መዲት ከጥማይ ሐስ 7 ኪሎ ሜትር ለልትመደድ ክምሰልቱ እንደ አሸረ፣ ለሽቅል ሰኒ ልተላለ ክምሰል ሀላመ አፍሀመ።